Iyo. Mori ema uskup. Iyo. Ata hia wintuk agu titong agu toing ngasang umat serani one tana Manggarai ho. Ai laun ngasang Bali hia lonto dite. Ceen ngasang Manggarai Todo. Jadi hia, neho tende tuka mese gami ngasang umat serani one paroki Todo. Neho joreng tuka koe. Ai ite ga lejong beo laat tana. Lambu leng lau mbaru dite. Kudut mai hia berkak ngasang mbaru gereja hia. Te ongko do sanggedu umat serani one paroki Todo. Jadi neho reweng dami kali ngasang ga umat serani one paroki Todo. Mori ndeke nggagu naka. Kapu lami te pa'u, pola lami te do. Jadi reweng ngase kae pa'ang agu ngaung kali ngasang umat serani paroki Todo ga. Uli, poro ma neka keta lolonga wero hoti Mori, neka inung wae ba. Lejong beo kali ite ga laat tana. Te manga cuba nanda mi mendi dite. Hoa tuak curu. Olon kole bo dite ga kae Sil. Jadi hia, ho ga goet curu uskup. Ata mai lambu mbaru lejong beo dite ga, misalnya ket mai cee Todo. Co kita kira urutan acara adak curu situ, kapun hia gitu. Agu goet, cos goet-goet dong. Co kole cara walen hia. Gitu. Eme tombo curu tuang uskup. Yo. Yo, duhu mai berkat gereja Todo ti. Yo, yo, yo. Jadi hia curu tuang uskup hitu eta gapura. Jadi reweng daku du hitu, du curu hia. Ai hia reweng curu pa. Yo. Yo. Mori ema uskup. Yo. Ata hia wintuk agu titong agu toing ngasang umat serani one tana Manggarai ho. Ai laun ngasang Bali hia lonto dite. Ceen ngasang Manggarai Todo. Jadi hia, neho tende tuka mese gami ngasang umat serani one paroki Todo. Neho joreng tuka koe. Ai ite ga lejong beo laat tana. Lambu leng lau mbaru dite. Kudut mai hia berkak ngasang mbaru gereja hia. Te ongko do sanggedu umat serani one paroki Todo. Jadi neho reweng dami kali ngasang ga umat serani one paroki Todo. Mori ndeke nggagu naka. Kapu lami te pa'u, pola lami te do. Jadi reweng ngase kae pa'ang agu ngaung kali ngasang umat serani paroki Todo ga. Uli, poro ma neka keta lolonga wero hoti Mori, neka inung wae ba. Lejong beo kali ite ga laat tana. Te manga cuba nanda mi mendi dite. Hoa tuak curu. Agu manuk curu hitu. Oh, agu manuk hitu. Iya. Sekaligus ti. Tuak, tuak. Tuak. Ai kapu manuk, iya. Tuak curu. Iya. Oh, gitu ga. Poli hitu te ga ronda. Co kira-kira menggo, eme ata Manggarai hia, eme ata Manggarai hia, misalnya. Co kira-kira goet. Jadi ya, walen. Ngetukat lia. Jadi, ai toe bae bahasa Manggarai. Seandainya, oh, co, eme ata Manggarai hia. Eme walen. Ah, walen aja. Co, ta pas, walen hia. Juru bicara. Jadi hia, terima kasih neho reweng dite. Ai holeng cai gami bo ga rombongan dema uskup lami. Jadi hia, toe manga cela agu ciala. Hitu ga? Hitu kanang dia. Iya. Tiba Eme mu'u jelema emas kole hia ta ge. Co kira-kira lia goet lia kapu curu dite hitu pa. Tiba curu. Eme ata Manggarai misalnya, eme tuang hitu ba ata Manggarai. Co kita kira goet lia, eme pada jomel co koe lia. Eme ata Manggarai. Co lia kira-kira. Paling dihan gitu ya. Jadi neho reweng daku tadi ai ho kaku cai. Ngasang bateng gebit weki pantara jadi te. Ya, neho kapu dite kali ga. Jadi hia, ho kaku cai. Neho ngerolon kali ga. Terima kasih neho reweng dite. Jadi kembali neho dite kole ngerolon reweng dite. Jadi hia, oh, ronda hitu. Ronda, ronda hitu ni. Ronda hitu lan sampe lau serbaguna. Oh, bolos rombongan sot curu. Iyo, ronda hitu. Wong setular ge cai lau paga semua tua-tua adat ga lau serbaguna taung sise. Cai uskup. Jadi te pa'u kapu ga, ata tua. Bone. Bone. Bone ga? Iyo. Eme ta gereja Todo tu Humarna ola pa'u kapu. Co kira-kira contoh goet eme du kapu tu. Du kapu te ga. Jadi hia, memang dari Humarna ole don bahan diha. Don goet. Toe, ngong eme nu diten pa, eme ite. Jadi hia, toe hia Humarna du hitu. Main tadi kan kau mori tadi. Ai hia pu'ung agu bangkong dami, oh. Iyo. Dedek ngasang bowok gereja te kolo, nejung kole ata weru. Ho leng mongkon. Bowok gereja te kolo, nejung ata weru. Ho leng mongkon. Ho leng mongkon. Gebit weki dite Mori du wantaleng raja lau tana hia lau Bali. Dema pastor dami kolenga. Mangaranga. Mangaranga dite. Ole, te neho tende tuka mese Mori, neho joreng keta tuka koe. Wan ata koe etan ata tua umat serani one paroki Todo. Cai ite Mori kali ga. Mori kepok kali dami ngasang umat serani. Kut ndeke nggagu naka. Reweng kanang te hoa tuak laing, hoa manuk kapu. Len. Walen, coba tiba ni, tiba ni. Tiba lise ti juru bicara yo. Co tae dise ri. Jadi hia, neho reweng dite, hos lami tiba dapus. Jadi hia, porom nai ca anggit, tuka ca leleng, kudut cama lewang koe ngger peang, cama po'e ngger iwa. Jadi hia, toe manga cela agu ciala neho reweng dite kapu dite. Jadi ho kam cai. Selesai. Selesai gitu, gitu ya. Luar biasa. Iya. Keta tong koe, tombo molor situ bo dang hota. Keta olo-olo tombo sika tombo olo-olo. Sale-sale tae, awo-awo jaong, lele-lele. Kut pecing taung sanggedu weki bo ga, maupun taung sangged lawa do. Agu bae taung sangged ase kae one temu tana Manggarai ho. Bakat kore dite pecah. Terima kasih ya. Aman gitu ni amang.